بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза хила волчу Дала вайн хьахила болуш болу шахьру Мухьаррамул Хьарам бутт. ТӀаккха хьахила долуш долу бусулбанех керла шо Дала беркате дойла. Дала, Веза хила волчу Дала, ийманехь, исламехь, ихьсанехь, динехь, могушаллехь, хьанал рицкъангахь вай совдолуша, беркате деана хийла шо. Яра еза хан ю, Мухьаррамул Хьарам бутт, иза Дала Къуръан чохь билгалбинчу хьарам беттанаш биъ баттах цхьа бутт бу иза. Дала шо хьарам беттанашха цхьана баттаца дӀадоладолуьйту Дала шо, хьарам беттанаш цхьана баттаца шо чекхдолуьйту Дала. Мухьаррамул Хьарам баттаца шо дӀадоладолуьйту Дала, оцу хьалхарчу 10 дийнахь дина долуш долу Ӏибадатца, тӀаккха адам совдолуш, иштта тӀаьхьара болуш болу бутт, иза гӀурбан бутт хуьлу, хьажал деш болу бутт хуьлу, иштта оцу беза беттанаш цхьана баттаца шо чекхдолуьйту Дала. Цуьнан маьӀна хӀун дара техьа аьлчи, шина йистехь Дела хьахавар, совдаккхар иза, тӀаккха ша хьахавар, совдаккхар иза дукха дезаш ву боху Дела. ХӀунда аьлча Ӏуьйранна а, суьйранна а ша хьахаве аша олий, Дала Къуръан чохь дукха олу. Цундела Ӏуьйранна хьахавар, де чекхдолуш, суьйранна Дела хьахавар, оцу шина йистехь, оцу заманна, оцу шина йистехь хьахавар, цуьнан маьӀна хӀун дара хьуна аьлча, оцу шина йистехь Дела хьахавар ахь совдаккхар бахьана долуша, цу юкъахь дина долуш долу къиношна хьуна гечдан, хьо Ӏазабаца ца лацарна дуьхьа. Оцунах терра шо а дӀанисдина Дала оцу тайпана. Шо долалучу хенахь марха кхобуш, Ӏибадат даш, дика хӀума даш, иштта совдолуш шо дӀадоладолуьйту. Иштта шо чекхдолучу хенахьа, иштта Ӏарафат де а цу чохь долуш, гӀурбан де а цу чохь долуш, гӀурбан дуьйш, хьажал даш, Ӏумрат даш, тӀаккха марханаш кхобуш, иштта Ӏибадатаца адам совдолий, цу юкъахь дина долуш долу къиношна элчан умматан, Ӏалайхиссалату вассалам, гечдина къинтӀера валарна дуьхьа. Яра Мухьаррамул Хьарам бохуш болу яра бутт, шеца шо дӀадолуш болу бутт сенца билгал бу аьлча кхин, оха батт чохь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижар дина бутт бу яра. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижар дина кха Мухьаррамул Хьарам батта хьалхара дийнахь хӀижар дина аьлла, иштта Ӏелам наха сацийна. ТӀаккха шо оцу баттаца дӀадоладалийтар, иза мичара хьаарадаьлла аьлчи, Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хила цунна, оцо шен асхьабашца ваха а хиъна, бусулбанех тарих мичара дагардаш лелор ду вай аьлла, иштта цхьаволчо Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, дуьнен чу ваьлча дуьйна схьа дагардан деза вай олуш, тӀаккха кхечо кхидерг олуш, иштта дӀа-хьа ойланаш екъаеллачу хенахь, Ӏумар ибн ал-Хаттабо, Дела реза хила цунна, циггахь оцу шен асхьабашца церан массеран барт хилла саца а дина дӀа арадаьхнарг, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀижар динчу дуьйна схьа, оцу хенахь дуьйна схьа бусулбанех шерниш дагардийр ду вай аьлла, иза яра Мухьаррамул Хьарам бутт бу. ХӀокху Мухьаррамул Хьарам баттахьа Пайхамаро аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, шахьру Рамадан бутт дӀабаьллачул тӀаьхьа шена чохь марха кхабар деза долуш долу беттанашха муьлха бутт бу аьлчи, тӀаккха иза Мухьаррамул Хьарам бутт бу аьлла билгалбаьккхина цо. Цхьадолчу дийцаршкахь деана, окху Мухьаррамул Хьарам баттахьа, тӀаккха цхьана дийнахь марха кхаьбначунна 30 дийнахь марха кхаьбча санна ял хир ю аьлла. Амма Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, чӀагӀдина хьааьлларг муьлха ду, Ӏашура дийнахь марха кхабар. ХӀара Мухьаррамул Хьарам бутт болабелчи, кхунна 10-гӀа долуш долу де, иза Ӏашура де ду. Цул хьалхара долуш долу де, исслогӀа де, оцунах ТасуӀа олу, исслогӀа де олу цунах. ТӀаккха оцу Ӏашура дийнахь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша марха а кхаьбна цо, ша марха а кхаьбна, тӀедогӀуш долуш долу шар шо кхаччалц ша вахахьа, исслогӀа де кхобур ду ша аьлла, и исслогӀа де кхобур ду ша цо алар бахьана долуша, и ши де марха кхабар, тӀаккха чӀагӀдина суннат долуша сецна вай Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна шариӀатехь. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Мадинате хьавеначу хенахь, цу хенахь цунна цигахь болуш болу жуьгти карайна оцу Ӏашура дийнахь марха кхобуш. Аша марха, цара марханаш хӀунда кхобу аьлла хаьттичи, иштта оцу Ӏашура дийнахь Муса-пайхамар, Делан салам хила цунна, иза ПирӀавн балех хьалхаваьккхина де ду иза аьлла, и де бахьана долуш марханаш кхобу цара аьлча, вай бакъахь ду Мусайца, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма Ӏашура дийнахь марха кхебира цо, пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «يكفر السنة الماضية», хьалха дӀадахана долуш долу оцу шарахь ахь дина долу къиношна Дала гечдийр ду хьуна аьлла. Оцу цхьана дийнахь ахь марха кхаьбча, цхьана шарахь ахь дина долуш долу къиношна Дала гечдийр ду хьуна аьлла. ТӀаккха ислогӀачу дийнахь кхабар хӀунда дийзира элчана, Ӏалайхиссалату вассалам? Жуьгтеха хьакъастарна дуьхьа. Цара цхьа де бен ца кхобура, вай ши де кхобур ду аьлла, тӀаккха царах тарвалар бохуш долу хӀуманна тӀера хьакъастарна дуьхьа. Цундела элира боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, делахь тӀедогӀуш долу шо кхаччалца и ца ваьхна, цундела, амма шена и кхабар дезара, кхобур ма дара ша цо алар бахьанаш, цундела ду ислогӀа де кхабар суннат долуш. ТӀаккха оха батт чохь дуккха а белхаш хилла, дуккха а Ӏелам наха дагардеш хӀуманаш ду. Нохь-пайхамар, Делан салам хила цунна, иза хӀурд балех хьалхаваьккхина де иштта Ӏашура де ду, Аюб-пайхамар, Делан салам хила цунна, балех хьалхаваьккхина де Ӏашура де ду, Муса-пайхамар, Делан салам хила цунна, иза ПирӀавн балех хьалхаваьккхина де Ӏашура де ду бохуш, иштта пайхамарша цхьацца баланаш хьалхабовлуш хьадаьхкина долуш долу де иза Ӏашура де ду аьлла, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгал а дина, шена чохь марха кхабар а, Ӏибадат дар а деза а долуша билгалдина бутт бу яра. Дала Къуръан чохь боху: «بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر». Ӏуьйренах дуй ма буу ша, 10 буйсанах дуй ма буу ша аьлла. И 10 буьйса аьлла билгалйинчу меттехь Ӏелам наха иза кхаа метте дӀакхочуш ду аьлла. ХӀун кхо меттиг яра иза? Шахр Рамадан бутт, мархи бутт чекхболуш долу 10 де, оцу 10 ден тӀе а кхочу иза, тӀаккха гӀурбан бетта хьалхара 10 де, оцу 10 ден тӀе а кхочу иза, хӀокху Мухьаррамул-хьарам баттаха хьалхара долчу 10 ден тӀе а кхочу иза аьлла. И 10 дей, мархи бат тӀаьхьара 10 дей, гӀурбан бет хьалхара 10 дей, Мухьаррамул-хьарам бет хьалхара 10 дей. Оцу кхаа 10 ден тӀе кхочуш ду аьлла, Дала Къуръан чохь хьахийна йолуш йолу и 10 буйса, 10 буйсанах дуй ма буу ша аьлла. ХӀунда аьлча оцу 10 буйсан чохь элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, билгалдина, оцу 10 буйсан чохь дина долуш долу Ӏибадат Дала совдоккхуш ду, къобалдеш ду, тӀаккха доӀан жоп луш ду. Цундела вай хӀара шо хьадолалучу хенахь вай мокъа а ца Ӏаш, цхьа мух-муха а яра хан дӀа а ца яхуьйтуш, марха кхобуш волчо марха кхобуш, дийна баттахь кхабар суннат ду окху баттахь марха. Марха кхобуш волчо марха а кхобуш, сагӀина хӀума лучо сагӀина хӀума а луш, тӀаккха буьйса денъечо буьйса денъеш, Къуръан доьшучо Къуръан доьшуш, муьлххачу агӀора а дика болх совбоккхуша, иштта яра шо дӀадолалуш Ӏибадата царна шо дӀадахайта къахьега деза вай. Веза хила волуш Дала яра хьахила йолуш йолу яра беркате зама, диканехь, беркатехь вай совдохуш, вай къам а, бусулба нах а берриге а, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан уммат дерриге а, и бале лаьцна хила долуш долу дуьнен чохь лелаш долу зуламий, питанний, хаварижаш бохуш болу оцу Делан мостагӀийн питанаха, тӀаккха адам паргӀат а долуш, беркате хийла хӀара тӀейогӀуш йолу зама. Дала тӀаьхье беркате йойла. Вассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.